สวัสดีพี่น้องตังหลายข่อย วันนี้ก็เฮาลองมาฟังตองเรื่องเรื่องหนึ่งเนาะ คนเฮาเนาะ ในชาตินี้เซมว่าเนาะ ตายไปวิญญาณเฮาอยู่ไปที่ไหนนั้นเนาะ เฮาลองมาฟังตองแอปกันอีกหนึ่งเนาะ คนเฮานี่เกิดมาก็เฮาตก เจ็บไข้ได้ป่วยก็ตก เฒ่ามาก็ตก ตายไปก็เฮายังตก อันนี้ฮู้เนาะ ปิ้นแต่สัง มันมาจากไหนเนาะ มันมาจากไฟ ไฟอันไหม้อยู่ที่ในหัวใจเฮานี่นั้นเนาะ ไฟนี่นั้นฮู้ปิ้นสังเนาะ มันปิ้นบาปกรรมของคนเฮา เฮามีตางอันตกโตตกใจเนาะ ไผก็ใค่ปู้นตางตก แล้วก็มันมีอยู่ตี้หนึ่ง ตี้หั้นนี้เนาะ มันปิ้นเมืองอันบ่มีตางตกสัง บ่มีตางเฒ่า บ่มีตางตาย มันมีกำความสุขเมืองหั้นนี้เนาะ ปอแลไผได้มาฮอดตี้หั้นนี้ มันติมีกาความสุข เมืองอันสันติสุข เมืองอันหมดไส้บริสุทธิ์ อันนั้นก็มันปิ้นเมืองฟ้า เมืองสวรรค์ เมืองแจ่นฟ้าตี้อันพระเจ้าอยู่นั้น เมืองคนเฮาเนาะ มันปิ้นเมืองอันบาปกรรมตี้คนเฮาอยู่นี่นั้น ไผก็สามารถตี้จั่งไปอยู่เมืองฟ้า เมืองสวรรค์ได้เนาะ ย้อนเปื้อว่าคนเฮานี่เฮาอยู่ในเมืองคนนี่เนาะ เฮาเฮ็ดตางดีจุสิ่งจุอย่าง แต่ว่าขึ้นเนาะ ไผก็ใค่ไปเมืองฟ้าเมืองสวรรค์ แล้วคนเฮานี่ จึงว่าเฮาสันพ่องก็เฮาเฮ็ดตางดีหลายๆ อย่างเนาะ เฮาเฮ็ดบุญหลายๆ อย่าง เนาะ แต่ว่าก็ขึ้นตางดีนี่ เฮาเฮ็ดบุญนี่นั้น มันก็บ่จั่งเอาอันบาปกรรมอันติดอยู่ในตัวเฮานี่ เอาออกเสียไปได้ เอาออกหื้อหมดได้เนาะ และจึงว่าคนเฮากำพองก็เนาะ มีกำกึ๊ดมันเอง เออ ตายไปก็แล้วเลาะ บ่จั่งเฮ็ดซื่อเลาะเนาะ บ่มีไผมาจ่อยเฮาได้ เฮาก็บ่จั่งจ่อยตัวเฮาได้เนาะ ตายไปก็ตกหม่องนรกก็แล้วเลาะ คนเฮาบ่มีตางอันปู้นตกโตตกใจนั้นเนาะ อันนี้ก็ปัญหามันเลาะเนาะ และจึงว่าพระเจ้าอยู่เหนือเมืองฟ้าเมืองสวรรค์ พระเจ้าก็ฮู้กำกึ๊ดเฮา ตัวหั้นเฮาก็เนาะ พระเจ้านี่ดีดูเฮา ย้อนว่าพระเจ้านี่ปิ้นพระเจ้าความฮักเนาะ พระเจ้าก็ใค่หื้อคนเฮา ไปอยู่ตี้ดี ไปอยู่แอบพระเจ้าเนาะ บ่ใค่ไปตกหม่องนรกเนาะ และพระเจ้าก็จึงว่าเตรียมไว้หื้อเฮา มีกำกึ๊ดไว้เฮา ส่งหื้อลูกพระเจ้า จื้อว่าองค์พระเจ้าเยซูนี่ มาไถ่บาปกรรมของเฮา มาเอากรรมเวรเฮานี่ ไปแฟดหม่องนรกตางนั้นเนาะ พระเจ้านี่บ่มีความบาปสังเนาะ มาไถ่บาปปุ้นตาเฮาเกยเนาะ มาเอากรรมเวรของเฮาเกย ไปตกหม่องนรกเนาะ แล้วก็พระเจ้าก็ตายเนาะ พระเจ้าตายไปแล้วก็ 3 วันก็ได้ลุกขึ้นมา เนาะ พระเจ้านี่ปิ้นพระเจ้าอันเปรตตางตาย และจึงว่าอันนี้นั้นเนาะ ปอแลคนเฮา ไผแลหยุม พระเจ้านี่ปิ้นพระเจ้าสายโตดตางเฮาได้ พระเจ้าโผดพายเฮาได้นั้นเนาะ เฮาก็ตี้ได้ปู้นจากหม่องนรก ปู้นอันตางอันตกโตตกใจ ตี้ได้ไปอยู่เมืองมีอันกว่าความสุขนั้น เฮาลองฮ้องตองปิ้นปอเฮาจุกุนเนาะ ไผก็ฮ้องหาได้ ขอยินดีกับพี่น้องเฮา